Banyak na bule-bule, ya. Di mana dia berdiri, Pak? Di depan kita. Wah, sudah lama. Kenapa dia meninggalkan Bali di sini? Galak nggak, tek sini jangan salah. Kok terbaik. Ada apa? Aku malam-malam di Bali tu. Kamu lo udah ke sana? Foto-foto belum? Belum. Kamu ke foto belum? Video anu. Kenapa aman situ? Ada kedai, kalau dia jual belang, tempat-tempat ada kecil. Tuh, dia cek kalau. Udah kan jalan. Ini hotel apa ini? Hotel apa? Au, sabu lele. Mane pada berjajan? Mana ini weekend dengan apa? Dilanong lekanyo. Bilang nong le kanyu.